Grai tsawra ai Kachin myu wunpawng sha ni hpe ndai ten hta, anhte ahkyak dik ai lam ra nga majaw, ndai hpe grai ahkyak na tsun mayu hku re. Yawng ni myit hta jawm hkam sha ai hte, lit la ai hte jawm myit sa wa ga, ngu na saw lajin mayu hku re. Dai ni anhte Kachin myu wunpawng sha ni lawan law htam wa ra hpe tsun mayu hku re. Dai gaw Chyum laika hta mung tsun da ai, ningpawt ninghpang laika daw kaba 1, kaji 28 hta e, Karai Kasang gaw, nan mayaw htinggaw de mu, kashu kasha mayat maya wa mu, mungkan hpe up nga mu, nga na Adam yan Ewa hpe shawng nnan htet da mungga re. Dai hte maren, ya Yeremia laika daw kaba 29 kaji 5 hte 6 hta mung ndai hku tsun da re. Nta galaw nna de nga mu, sun ni hkai nna namsi sha mu, numla nna shi shadang sha shaprat mu, nanhte a shi shadang sha ni hpe numla numwa shangun mu, shanhte mung mayat maya wa mu ga, dai yang e law htam wa mu, hkum yawm wa myit, nga nna myihtoi Yeremia mung ndai hku tsun da re. Ndai myihtoi Yeremia mungga gaw, dai ni anhte wunpawng myu sha ni hpe mung tsun nga ai myihtoi ga re ngu ai hpe, anhte yawng ni dai hku jawm hkam la ga, ngu na ga saw mayu hku re. Dai ni ngai tsun mayu ai, tsun ra ai lam ni law law hta na, langai hta gaw dai ni anhte amyu sha ni hpa majaw law ra ta, ngu ai hpe tsun mayu hku re. Karai Kasang lit jaw da ai gaw law wa htam wa na matu lit jaw da ai. Dai zawn law htam wa na matu lit jaw da ai, dai ni anhte wunpawng amyu sha ni hpe mung, ji woi ji wa ni gaw de da ai, anhte a manu dan la ai lamu ga, ja lungseng sut nhprang, hpa mung ra n rawng hkra law la ai, ngai ai shara, sut su ai shara, mungdan re. Rai timung, dai ni anhte Kachin wunpawng amyu sha ni n law nga majaw gaw, ya sinpraw sinna dingdung dingda de na, tara maigan ni she anhte lamu ga mungdan hpe lai amyu myu hku na shingyeng sha wa, hpaji zai ladat sut masa hpaji hku na, kashun sha bang wa nga ten hta, anhte amyu sha ni gaw gawng wi gawng wi, yawm she yawm, htum she htum rai wa nga ga ai. Reng gaw, anhte a lamu ga, anhte a mungdan hpe ndai hku na tat kau sa na i? Anhte dai ni ja ja myit yu ra aten re, ngu na ga saw mayu hku re. Reng gaw, dai zawn rai lu na matu gaw, anhte hpa baw ra i, nga yang, langai hta, anhte kashu kasha law law, ya ya nan lawan shangai ra, hpawt ni hpawt ni din n re, ya hpawt ni kaw na shakut yang pyi naw gaw, ya shaning 20 ning, 30 ning reng she, ndai hkrang pru wa na re. Rai na, shangai da ai kashu kasha ni yawng gaw, greng ai, reng ai, ningja hpring ai, hpaji chye ai kashu kasha ni law law, anhte shangai ra na re. Ndai zawn rai na, kashu kasha law wa ai, greng ai reng ai pru jang hte, dai ni anhte a mungdan a kam maka hpe dawdan wa shaloi, masha hte rapdaw dung na, tara masa hku dung ra shaloi, hpaji masa hku dung ra shaloi, jahta ra wa shaloi, anhte masha n law yang, masha n reng yang, anhte sum na re. Dai majaw, anhte a mungdan a kam maka hpe dawdan lu na matu gaw, ya prat gaw, grau na gaw ndai ra lata me bang ai ngu ndai grai ahkyak ai. Anhte a mungdan a kam maka hpe me bang na matu, dang na matu gaw, anhte wunpawng ngu ai myu sha ni langai mi kaw sha hkyawm rai na n bang yang gaw, kaga ni, miwa gala ni gaw anhte a wunpawng sha ni a me pung kaw kadai n sa bang ya. Dai majaw, dai dang na matu gaw kadai ra, anhte wunpawng ngu ai Kachin mat hpungdim kaw mying lawm ai ni bang yang sha, anhte a amyu sha ni a kam maka hpe anhte dawdan lu na re. Reng gaw, ndai zawn re, ahkyak ai magam bungli galaw na hta, anhte hpa baw byin nga i? Hpa majaw anhte masha n law ai i, ngu ai hpe anhte myit yu shara re. Ndai kaw e, kaji langai hta tsun mayu gaw, makam masham hta anhte ning ra ai. Karai Kasang jaw da lit hpe n kam gun ai, dinghku n kam de ai, kashu kasha n kam shangai ai. Dai majaw, anhte gaw makam masham hta ning ra jang, Karai Kasang jaw da lit hpe n kam gun jang, anhte gaw amyu myu hku na zum hpai na, nga kau ai, nga shalai kau ai lam ni byin taw nga ai. Lahkawng hta gaw hpaji hparat, htauli htaula, n chye ai. Dai n chye ai majaw mung, ndai byin ai re. Rai nna, dai ni anhte gaw masing masa n nga ai. Anhte Wunpawng sha ni ndai mungdan, ndai buga, ndai ginra kaw nga ai. Masing masa, anhte buga hpe kadai gara hku, gara ginra, gara shaloi, hpa baw galaw na, gara hku na ngu ai, anhte yawng ni, amyu sha ni, masing masa hku na galaw sa wa ra aten re. Masum hta gaw, dai ni anhte Wunpawng sha ni, nang hpam lu sha a majaw, hten za lu sha, si ma, htawng rawng rai na, anhte kashu kasha shangai na, mayat na kaw, grai hpang hkrat mat wa ngu hpe mu lu ai hku re. Rai majaw, dai ni anhte gaw majan a majaw mung, lam amyu myu a jaw e si mat ai ni, hpyen e zingri zingrat na si mat ai ni, amyu myu hku na anhte si ma wa nga ga ai re. Rai nna, prat dep malu masha, ya prat gaw shara shagu hta, ndai ready made lu sha ni chyu sha ai, gumgai dingla ma kaji yawng, ndai ready made lu sha ai majaw, yawng gaw ana ahkya law, machyi makaw law, moi n nga ai baw ana ahkya ni amyu myu pru wa ai, dai majaw, anhte amyu ni yawm wa ai, ngu ai hpe mu lu ai. Matut na, dai ni anhte a kashu kasha ni, la sha ni, numsha ni, jawng lung ra ai ngu na, jawng lung ai kaw na, lung chyu lung, lung chyu lung, gade ning lung ting jawng lung n hkrum hkraw, ja gumhpraw tam ra nga na, gade lu ting myit n dik hkraw, gumhpraw tam rai na gaw, asak aprat shalai kau ai. Kashu kasha lu ai ngu gaw, asak aprat ram ai ten hta lu na matu, Karai Kasang dai hku jaw da. Rai timung, dai lu mai ai ten hta gaw, hpaji tam ai, gumhpraw tam ai, prat shachyut ai, ngu na aten nga shalai kau ai. Rai na, nkau mi gaw dinghku gaw gawde sa, dinghku gawde yang, kashu kasha lawan n la hkraw ai. Lai amyu myu hku na ma lawan n lu na hku nga ai, aten nga shalai kau ai. Rai na, nkau mi gaw kashu kasha law law n kam lu ai, ya prat na, kashu kasha bau na ma ni, chyu shin jahpu amyu myu myit yak, hpa gaw hpa myit yak, dai gaw Karai Kasang hpe n kam ai daw rai nga. Rai gaw, ndai ni amyu myu myit yak ai majaw, kashu kasha law law n kam shangai ai, langai lahkawng rai jang rai sai. Masum mali nga hte gaw, bai n kam shangai, ya prat gaw, ma nau law ai ni hpe pyi, nhtang hku she jawm jawng ai le i, dai ram ram ma hte lung gaw kaning di na re ta ai? Ma n lu ai ni hpe madaw shakawn, ma law ai ni hpe madaw jahpoi re, nhtang hku byin wa nga. Rai gaw, anhte shaman ga hta, hpung up sara ni, numhpyi hpang ai kaw na, numla ai kaw na, hkungran ai shani e, mahkra gaw, mayu ni mung, hpung up ni mung, hpungtau ni mung, yawng yawng gaw, kashu kasha mayat maya wa mu ga law, law wa htam wa mu ga law, gan ga wa mu ga law, ngu na, akyu gaw grai hpyi da ya sai. Rai timung, kashu kasha law law n kam lu ai. Ndai a majaw, anhte dai ni kashu kasha amyu n law ai ngu hpe tsun yu re. Rai na, nkau mi gaw maigan jan tai mat ai. Anhte kashu kasha ni, anhte shayi sha ni, kaga jan she tai jang gaw, anhte amyu n law ai. Masha ni a amyu gaw sa shalaw ya le. Rai timung, anhte a masha ni a masha gaw shalaw hkawm ai, anhte a masha shalaw na matu, mabyin masa mayang amyu myu kaw dut dang ai lam hpe mu lu ai. Rai na, ndai zawn dinghku gawde sa wa na lam hta, dut dang ai lam gaw hpa baw re i nga yang, amyu shada ginran ai, ru sai ginhka ai, Maru, Lashi, Lisu, Lawngwaw, Jinghpaw, dai law, le law nga na, kasha kanam ni, kahkri kasha ni gaw, tinang amyu shada la na nga ting, tinang amyu shada pyi naw gaw, dai law, le law nga na, amyu myu lachyen lahka naw galaw na madin din mat ai. Bai na, nkau mi gaw nawku hpung dai hpung, lera hpung, dai hpung ni gaw, wora hpung ni gaw nga na, nawku hpung ginhka na ma, kashu kasha ni dinghku de wa na gaw, bai hkum pat mat ai lam ni law law byin taw nga ai. Dai hta grau na ahkyak ai nampat 10, dai gaw hpuja a majaw re. Dai ni anhte Wunpawng sha ni amyu n law wa ai, yak hkak kyin dut taw gaw, dinghku de shaloi hpuja law law bang ra ai majaw, ndai hpuja a majaw dai ni anhte dut dang nga ai, yak hkak nga ai, hkrat sum nga ai, ngu ai hpe, dai ni anhte yawng chye chye lu re. Ya ndai gaw, anhte myit na lam hta, dinghku de hta hpuja laja lana jaw ya hkat ai a majaw, hpa baw byin ai i nga yang, kaji langai hta, amyu baw sang bung tim nga ginra hkan nna, hpuja shamying ai lam, jaw ya lam, amyu myu shai hkat taw nga ai. Wunpawng gaw rai sa, hpuja jaw ya lam gaw rai sa, rai ting, amyu langai hte langai jaw ya lam shamying ai, maren sha n byin ai, kam ai hku tsun chye wa, anhte Wunpawng ni ga malai tsun chye ni a n-gup hta mang rawng ai nga, anhte ni a hpuja tsun ai gaw, gara hte n jaw n mai, n jaw yang shut ai ngu tara ma n nga, dai hpuja hteng ai gaw, dauma ni sa shaloi, grau chye tsun ai wa n-gup hta, tsun ai hta hkan ai hpuja shadang she re. Dai majaw, gade n jaw yang hpa ra ai ngu ai, dai gaw anhte masat ai sha re. Rai na, lahkawng hta gaw, hpuja jaw ya hkat ai gaw, shut n mai ai tara hku, anhte myit hta yawng gaw dai hku myit taw nga. Dai hku myit ai majaw, dai hpuja jaw ra ngu ai tara, moi dai hte jaw ra, ya dai hte jaw ra ai, kanu hpe gaw dai hte jaw ai, kamoi hpe gaw dai hte jaw ai, dai majaw ya ndai mung jaw ra ai, ya ndai gaw, ma ndai gaw boi lu sai, janmau lu sai, dokta rai sai, hpaji gade chye sai, dai majaw jaw ra ai, ndai hku, amyu myu hku na, n jaw n mai tara hku na galaw ai majaw, ndai hpuja jaw na hta lit li na, kashu kasha ni dinghku de na hta dut dang mat ai, gade ra taw timung, la kasha ni dinghku de na hta lawan n jin mat ai lam ni law law nga hku re. Rai na, masum hta gaw, hpuja laja lana jaw ya ai majaw, dinghku lawan n lu de ai majaw, n jang kam de mat ai, rai na, kaga loi daw dinghku de mat ai, hkungran ai hku, tara shang hku, kanu kawa n chye hku, sari sadang n nga ai hku na, dinghku de mat ai, manu n rawng mat ai. Ndai zawn re shaloi gaw, anhte moi na ni, Wunpawng ni gaw, kumbang n lai ai, ya na prat hku rai gaw, nawku jawng kaw sara ni hte n hkungran ai kashu kasha gaw, gade me lu wa tim ninggyi rai nga i, tara shang ai kasha hku masat na yak wa. Rai gaw, ya ndai zawn hpuja laja lana jaw ya hkat ra ai a majaw, dut dang ai lam ni law law, anhte hta byin taw nga re. Dai na, mali hta gaw, myu sha shada dinghku de na n kam wa, Wunpawng la wa kaw wa na nga yang, Wunpawng num hpe la na nga yang, hpuja dut dang jang gaw, htaw hpuja n jaw ra ai ni kaw rai mat wa sai. Hpuja n jaw ra ai hku na, kaga lam hku na, htaw tsan ai de hprawng mat, yen mat, koi mat, hpang e kashu kasha langai lahkawng masum lu jang e, wa madun, dai gaw n jaw sai ngu na n mai mat nga i, wa nawng mat. Ndai zawn re, hpuja a majaw, kaga de loi lam tam na dinghku de mat ai. Amyu shada dinghku de na ngu ai hpe, myit n lawm wa ai, amyu a ntsa e myit machyi mat ai lam ni law wa ai. Bai na, manga hta gaw, poi lamang ni nau law ai, poi lamang hkyik ai, ya prat na poi hkyik hkyik ai majaw, nkau mi dinghku de na hpe grai myit tsang ai, mayu nta ni hpe jaw ra ai hpuja ngu sa nga jang e, poi galaw na kaw ma ra ai ja gumhpraw, manang ni galaw gaw hpa galaw, dat hpung kayat ai ni, daw jaw daw ya ai ni, amyu myu hpe myit tsang na, dinghku de na hpe myit yak mat. Rai jang gaw, ndai mare kaw langai, htawra mare kaw langai, anhte mare law law, dai hku nga jang gaw, laning mi hta anhte Wunpawng sha ni marai gade, dinghku n de yawm mat na, n de mat ai gade nga mat na, laning mi hta kashu kasha gade jat wa na gaw ndai zawn re htunghking hpuja lamang, nawku hpung kata kaw ma, mare buga kata kaw ma, ndai poi lamang jarik ni grai law ai majaw, nkau mi a matu dinghku de na hta grai myit yak taw nga ai, ngu ai hpe mu lu ai. Gai, ya daw kaba manga hta gaw, htunghking tara hpe dai ni anhte myit ra sai, ngu ai hpe tsun yu hku re. Langai hta gaw, dai ni anhte ndai lam mali hpe ja ja myit yu ga. Kaji langai hta, dai ni anhte shamat kau ra, shaprai kau ra tara, hpa baw re, anhte myit yu ga. Lahkawng hta gaw, anhte dai ni sharai kau nna, tsawm htap ai hku galaw yang mai yang hpa baw tara rai na, masum hta gaw, dai ni anhte ji woi ji wa ni galaw sa wa ai, Karai Kasang a mungga hta tsun da mungga hte maren, shagrin da ra, matut na naw hkan sa ra tara gaw hpa baw re. Mali hta gaw dai ni shalat la ra ai tara moi n nga ai, rai timung, dai ni prat hta hkan na, anhte gaw dinghku lawan gaw de na, dinghku hpe tsawm htap hkra gara hku gaw de na, ngu ai hpe, dai ni anhte jawm shalat la ra, jawm myit ra aten ni rai nga ai. Daw kaba kru hta gaw, dinghku de ai gaw, mayu dauma lahkawng maga na lit re, ngu ai hpe tsun yu hku re. Dauma la wa chyu sha, mahkra jaw ra ai, hpuja mung jaw ra ai, mayu nta kaw sharawt na nga mung, si mai mung, mahkawn jan hpe shatsawm shakya na mung, mahkra gaw dauma wa chyu, dinghku de ngu gaw dauma wa a matu sha gaw n re. Ndai hpe anhte a bawnu kaw dai ni sung sung myit ra ai. Dinghku gaw de ngu gaw, ndai la kasha hte ndai numsha lahkawng a, lahkawng maga na kanu kawa gaw ndai grai lit nga ai. Lahkawng yan bawng na, gai, nye kasha shabrang rai sai, na kasha numsha mahkawn rai sai, asak ram sai. Gai, an kani yan katsa, mayu dauma gara hku pawng na, ndai kashu kasha yan a dinghku hpe lawan gara hku jawm de ya na, madung gaw dai hpe madaw myit ra ai she re. Hpu gade jaw ra ai, hpu gade hpyi ra ai, dai gaw n rai shi na re, ngu na, anhte myit ra aten re. Dai majaw, dai ni anhte dinghku gaw de hta, ndai zawn rai na, mayu dauma lahkawng maga jawm bawng ai hte dinghku hpe madaw lawan jawm gaw de ai hku na, galaw ra aten re. Rai yang gaw, dauma ni hpe chyu sha, hpu hpyi shageng sha ai hku n re sha, dauma ni tsawra myit hte sa gun jaw ai, gade sha rai ting, dauma ni a tsawra myit hpe hkap masat la, hkap hkalum la, shaman chyeju ga tsun rai na, galaw yang chyu sha, anhte gaw chyeju hpring ai lam rai wa na re. Dauma ni hpe lit shali n lu n da rai na, galaw baw n galaw ga. Rai na, lu ai ni grai lu su ai ni mung, dai ni anhte myit ra aten re. Tinang grai lu su ai majaw, mayu ni hpyi ai hta jan hkra mung lu jaw na re. Rai timung, dai ni anhte gaw, Wunpawng sha ni gaw yawng sahte lauban n re. Anhte amyu ni gaw matsan mayan law ai, n tai n mai re ni law ai re majaw, gade lu su ai gade sahte wa rai timung, yawng a matu myit na, yawng ni hkan sa mai ai lam langai mi gaw, gran da ra na nhten ngu na myit lu ai. Rai majaw, ja gumhpraw grai lu su ai lauban wa re majaw, jan hkra grai bang na, dai hku n re. Yawng ni mai hkan ai, anhte Wunpawng ni ga malai hte maren, magwi manang mung mai gau ai mahkrai, kagyin mung mai gau ai mahkrai, ndai hpe anhte gau sa wa na matu, jawm hkan sa na matu, ndai gaw tsang ai lit hpe jawm gun hpai sa wa ga. Dauma wa grai lu ai majaw, lungseng awng ai majaw, sahte re ai majaw, lauban re ai majaw, grai hpyi sha na, dai hku n re. Yawng ni gaw ndai lam ni hpe sung sung jawm myit na galaw sa wa ga law. Rai gaw, ya sanit hta gaw, ya uphkang du salang ni hte nawku hpung hpe woi awn nga ai ni, sut du ni, grau na anhte, amyu sha ni law htam wa na masing hpe, tatut, gara hku jawm galaw na ngu ai hpe ndai hpe, ja ja, anhte jawm myit ga. Ya ndai hte seng nna, lai wa sai ten ni hta, ji woi ji wa ni a prat hta, sara ni law law, Wunpawng sha ni hpu jaw hpu ya, numbawn numla lam hta, grai dut dang ai ndai hpe shayawm ga, nga na, grai tsun, grai tsun, grai tsun, grai bawng, grai dawdan, yawng gaw, tsun ai shaloi saboi ntsa kaw, raw hkra tawn kau da. Rai na, anhte hpa baw byin ai i nga yang, Laiza kaw ma, Wunpawng sha ni a ndai numbawn numla hpu ja hte seng na, grai jawm bawng, ja gumhpraw grai ma na bawng sai. Rai timung, zuphpawng ngut ai hte, grau na shanglawt du ni, grau na du kaba ni she, grau dai tara hpe n hkan ai, grau na ja gumhpraw lu ai hpe, arawng aya hpe madung dat na, hpu ja hpe bai jaw ya ai, kadai n hkan ai. KBC kaw na mung, lai wa sai ten hta, ndai numbawn numla lam hpe jawm dawdan ai, yawng ni mai hkan ai, matsan jahkrai wa ngan yawng hkan sa mai na lam hpe nga na jawm gran rai na, sen 2 dawdan na, jawm galaw sai. Dai hpe Kawnghka kasa hpawng kaw jawm dawdan ai. Dawdan ngut ai hpang bai wa yang, hpung up sara ni she grau na hpu hpyi sha ai, mying grai kaba wa re. Dai ni anhte myu a ningbaw ningla ni, nawku hpung a ningbaw ningla ni, tinang a tinggyeng bungli matu nga jang gaw, amyu a myit myit na lam hpe nau n du wa ai. Rai majaw, dai ni anhte ndai hpe ja ja myit ra ai, sut su ai sut du ni, amyu hpe woi awn nga ai ningbaw ningla ni, nawku hpung hpe woi awn nga ai kanu kawa ni e, dai ni anhte ndai hpe ja ja hkan sa wa ga law. Rai yang ya, kasi hku na gaw, ya Mandalay nawku hpung ni, Mandalay htunghking hpung ni gaw, sen 2 hte numsa hpyi shaloi, sen 2 sha gun ra, dai hte hpe anhte Wunpawng sha ni a htunghking hpe n kau ai, n jaw ra ai ngu hku n re, jaw ra ai lami lamang htung lai dai ni hpe, ndai sen 2 hte yawng hpe grai tsawm htap ai hku na shagu na, htunghking hpung ni gaw dai hpe galaw ai. Ngut sa nga jang, mayu wa, dauma wa, yu chyi wa, kanu kawa ni yawng lamat jawm htu rai na, akyu hpyi rai na, grai hkrak ai hku galaw. Rai ting, ndai gaw hpa re i nga yang, numsha gaw ndai sen 2 sha dan ai n re, sen hkying sen mun dan na re. Rai timung, dai ni anhte num la ngu gaw, masha hpe ja gumhpraw gade hte manu dawdan na la ai hku n re, htunghking hpe hkungga hku na, masat masa hku na, jaw ya lai she re. Dauma wa grai lu na re, sen mun sen hkying lu na re. Rai timung, dai jaw ra lam hpe gaw mayu wa hpe nang mawdaw mari jaw na, dum nta galaw ya na, kahkau ni, mayu kasha ni hpe gade hpa karum na nga ting, dai gaw nanhte shingdu de karum hkat. Rai timung, shawa yawng ni hkan sa mai na, hkan sa galaw na lam gaw, ndai sen 2 gaw, htunghking mung n shamat ai, yawng a man e mung tsawm htap ai, ndai hpe galaw nga hku re. Ya, Yangon buga hpung ni gaw, sen 3 hte grai tsawm htap ai hku na, dai hpe jawm galaw nga ai. Rai yang, ya anhte buga ginra nkau mi gaw, ndai lam ni hpe galaw hpang wa nga sai, ngu ai hpe mu lu ai. Rai timung, nkau mi gaw kadai hpa nga nga, tsun tik tik, hpyi tik tik, shaja tik tik rai taw nga ai. Ndai zawn hpyi shaja, tsun shaja ai ni a dinghku ni, dauma ni, mayu ni, shingdu de n ngwi n pyaw ai, shatan nhkan byin ai, shawa man e arawng n nga ai, hpu grai hpyi sha lu ai majaw, arawng lu ai n re. Anhte gaw dauma ni hpe tsawra matsan dum ai hte, grau na ndai numsha lasha hpe dinghku lawan gawde na matu, anhte jawm galaw ai lam gaw, shawa man e, hpung shawa yawng a man e, manu dan ai lam dai she re, ngu na tsun mayu re. Ga hpungdim hku na tsun mayu gaw, dai ni anhte nampat langai, Karai Kasang a matsun hte maren mayat maya wa mu, law htam wa mu, hkum yawm wa mu, Yeremia tsun ai hte maren, dai ni anhte amyu sha ni lawan law htam wa ga. Rai nna, lahkawng hta gaw, hpu ja hpe madung n dat ai sha, mayu dauma, tsawra myit hpe madung dat let, dinghku hpe mayu dauma lahkawng maga jawm myit hkrum ai hte jawm gaw de ya ai, ngwipyaw ai Hkristan dinghku madaw anhte gaw de sa wa ga. Rai nna, asak aprat ram sai, mahkawn ni, shabrang ni, aten n shalai ga, hpaji tam ai, ja gumhpraw tam ai, tam ai rai sai, rai timung, dinghku de ai aten hpe n shalai ga. Rai nna, kashu kasha mung, tinang a hkam kaja lam sha hpa n ra jang gaw, Karai Kasang jaw ya chyeju re. Chyum laika hta, kashu kasha ngu ai gaw, Yehowa jaw ya sali re. Karai Kasang jaw ya sali hpe, lai amyu myu hku na jahten sharun kau ai hku, ninghkap kau ai hku, n galaw ai sha, kabu gara hkap la let, amyu sha ni hpe shalaw jahtam ai magam bungli hpe galaw ga. Mali hta gaw, Karai Kasang hpe mung, mungdan hpe mung, amyu hpe mung, tsawra ai rai yang, gaja wa dai ni anhte wunpawng sha ni, wunpawng mungdan hpe tsawra ai rai yang, ya jang, asak aprat ram ai ramma ni, dinghku lawan gaw de, kashu kasha lawan shangai ga. Anhte kanu kawa ni, ningbaw ningla ni, nawku hpung a woi awn nga ningbaw ningla ni yawng mung, ndai lam hpe ja ja sung sung li li rai na, lit la ai hte, jawm galaw sa wa ai hte, amyu law htam ai ni, tai wa ga law, ngu na, ndai hte hte hpungdim dat nngai law, chyeju kaba sai.